Atiu que caiguec sus era sua gironèja. E qu'èran a shivau sus un mange de balèja. Eh oui. Que n'aviam arridut soent d'aquerò, eh? Deviá cap saber parlar francés en tot arribar. En arribar, non, a bric. En 30, quan arribèrem. Se parlar francés, quauque mot que compreniam, per'mor papà que parlava, qu'aviá d'autis personas que parlavan francés tanben un pauc en Espanha, enfin, estropiat, en francés estropiat, e tot aquò, voilà, se ditz pas. Mès quand òm ei joen, qu'òm apren vite eras lengas. Jo que sabi que aprengueren de suita, que i aviá un quartièr on èran, que i aviá dejà ua autra familha que i aviá dròlles de men atge a peu près, que parlavan, e a me, entre es dròlles que se compren de suita que, qu'òm atrapa es mòts. Mès qu'es dròlle quand même, quand arribatz en un país que non sabetz cap, que quauqu'un que vos parla, sabetz cap ce que vos a dit, e ce que cau respóner. Qu'es dur, qu'es dur quand même, eh, ath depart. Après, en aquera epòca, totis que parlavan patoès. Ah, oui, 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 aquiu se parlava patoès. I a qu'ara escòla que parlavan en francés, eh. Ah, oui, eh. E que mamà que parlava, mamà qu'aviá comprés quauque, après quauque mot de francés damb papà, mès que s'i abituèt de suita, eh. Ara que parlava patoès, eh, mamà, quand même. E francés, ja'n parlava, mès en darrèr, si, en darrèr, tornava a parlar, parlava francés, mème fòrça que volian cap créder qu'èra espanhòla, que, finalament. Eh oui, eh. Parlava catalan, tanben? Catalan, oui, ò, aquiu qu'èra catalan complèt. E jo que non parlava que catalan, e ara que non sabi mès parlar.